तमुन सारवीरा पांडवेन सगा, राय भंडार सुंगाल तुर्पो, नालू कोनकुन नालू वेलके, नडुम दीरते जोड़ा वेलके, जिनके नगुर, मिनके नगुर, चज्जनापुर जोड़ा वेलकेना वड़ुक कुपर जमीतोकोर वेलके नगुर। अद नगुर रोपो तमुन सारवीर खोइंदा वोजलिरा पैदा आता। मुयल कोइंदा वोजल बाबल अनि धनमुया मोती अवल। असके मुयल कोइंदा वोजना वैसते अनि धनमुया मोतिना कोरते तमुन ये सारवीर वोजलिरा जन्म गड़े माता। आहाय वोजल, महाय वोजल, आपाय वोजल, गोपाय वोजल, करसाय वोजल, मरसाय वोजल। ऊरोर पेरसोर पेडल बंडे कुसुर खोइंदा वोजल, वोना जोइता वेलाड़ सुंगल तुरपो रानी, टाटमुन टाटराल तै सुमदार मुलाल, सार जन तादुर, 12 जन बाबुर, 24 जन कुरलीर, वीरा रोहकु बारना 12, 24 मंता। माड़ा दाड़ा राजगढ़ आत्राम वेर पेरसोर तादे हारे आंदुर, पेन गादीतोर मालकाल। देवदार गेड़ाम वेर पेन गागरा न्यूड़ी कीसी पेन दगा पान कीतोर, नवलक हारदोर मालकाल। कच्ची मुंडा विलादी वेर कच्चीता मुंडा उर्सतोर। सेटेड वेन हुरबेताल वेर सेटेड पीसी पेन गड़ातक पल्ला कीतोर। पाचा पुटाल पेंदोर वेर डोल कांचतोर अनि पेन डोल पानतोर, ते पानेक पानेक सरता तेर ते हुंचा येन चेर तिरसी तिरसी पानतोर। सुंगरास वेन तोड़सा वेर सुंगरास तत्तोर, बकरान तत्तोर, पेन दगा आहुति सीतोर अनि अदकना तोल टनसी वोतोर नि सरता डोडुन चंचि कीसी मुचतोर। नेतुरदार कोस्तडाल वेर सोनेता पिरिंगनोर मालकाल। उद्दे वेरु सोनेता सोदेलकनोर मालकाल, निवोत पवोत तयार कियवाल। कोटनकाल वेरु कोटी चढ़ी कीतोर। महाबागु इकाल वेर सोनेता जत्तुरतोर मालकाल। कोरेंगाल वेर कोर पीसी पेन गड़तक तत्तोर। वेरकेड़ाल वेर पिलकी सेटेड पीतोर, बुरबु मेटते सोत्तोर, जाड़ी कोयसी तत्तोर नि पेन गुड़सेतुन चोकोड़ चंचि कीसी वेसतोर। येरमाल वेर येरमि कुटा तर्कतोर अनि मांदीतुन कहानतोर। वोन पजा कातले, वोन पजे कोरकेटाल वेर कोर पीसी वातोर। वोन पजा उद्राम, वोन पजा पावले, वोन पजा जगम, वोन पजा कोरम, वेर कोरी मरा तर्कतोर अनि नेहना सूड़ानतोर। वोन पजा दुग्गाम, वोन पजा धन्नाम, वोन पजा जग्गाम। मला सेवटातोर कुड़मेताल वेर इसुरगुंडी सिवलक धनतोर मालकाल, पेन कारवा कोटतोर। आखिरी सेवटातोर इसुरगुंडी वड्डे, वेर आखिरी सेवटातोर इसुरगुंडी तमुर आंदुर। इद चरित्रता टीपन तुंगवाल श्री मेसराम मारुतिराव वलत सेकु बेजलकार किततोर, बोईगोईटा पयोर केसलापुर, वतुन नार सरकापेली, मंडल वंकिड़ी, जिला आदिलाबाद। तमुन सारवीरा पांडवेन सगातन गुरिंची नेंड इच्चर चोकोड़ वेहती, नावा नीकुन कोटी कोटी डंडोस मुजरा दादा। राम राम।